Waama diggoona betete ogeet Kafii Televizhiinii ade dabbechinoot, Kafii Televizhiinii adochi gooroch qanni taaneenon yecha giddeton haneenon tookke Mihiret Maamyego gedemtaane jiroch beddaana gallaame gooro. Haneenon waanno beshemmona. Boongi Debre Menkirat Tekle Haymaanoot baare kexi gibene shuunooch daakkoona iriton biichim umiye shuuneenon gabaata bi beemon arichitan. Baare kexich gallaame shahaneyo baree gooreen odaamoona goore beemi aaxxoona gatiye daakkoon kettiyooch shuuno qaammotino maletete daakke sheqqeebete. Debre Menkirat Tsaadiqu Tekle Haymaanoot baare kexoom bi maasheere maace barbare maaye shaaheenon uumiyoonam baare kexino tuneba kitaamiti maccoon gaacooch ooge heenicho tuno gettete. Eb gallaame herechi shuuno gaba shuuneet inde inde xeppeenon nooch ibaajit qoyte immechino gettitete. Ebi uumiye shuunon no shuuna bee gaata, Tophiye daqqoona no baare kechi gabi gette beeto, gamiyo gette beeto wodde kaalloon archeto hamishoone, no mi'menaanu ane kice beeti gijjoone getone. Eboomi uumiye shuunoon no shuune gaata baare kexi bi qelloon hakkiyane ii beet gaboochena ikkinno guttinno wotta no beet yimmane showoon ebichi kaattoona ashicho kitaamitooch beeti ashicho tuneba, no bulli no mi'menaanocho tuneba, barocho tuneba, ammani beetocho, ammanaanocho, hin akkabaabo beetocho tuneba bullicholla dojjo tunemmi kaattoona shuuna no gedi gaata, ebiche wodde moon gaacho hakkiye. Wotta and no beeto kateme guudooche, kateme guudooch ebitto ciinni beeti maaye ayineteena'o beetete wodde no taatoona wotta koteti kaatto beete, leemaat turufaato geta koteti kaatto beete, leemaat turufaatoona no bechoon siraatoona gaacha no gedi gaata ashicho dooto no gaawe gamiyoon danohone getocha ani ebin no qannayte. Illa waanne amo amoone baare kexi bulli ubbe maccooch inde xeppe dojjechine geto hakke. Itophiye shuuneeto baare kechi masarato tuneti qoodooch ikkino mangisto woye taato kotiiti kaattoon tooco bechoochino ikkinono kotiito geton. Ikbiyo amoone getone goyo shaayocha goyo hini kitaamito beet bootoon gaacho wodde gaaco biche beet qoodooch. Shaayocha dambe maritto beqqeeti muuzocheeno tuneba, sheqo tuneba, gobbo, gaasho, andini yango. Maayi bushaare quyoochoona ooge gaaco bi tuneti qoodooch. Baare kexi wotta maccoono ebanoona dojjo bi tuneti qoodooch. Biin bi wochi hakkemmi inde gaboo gabenane ebi shuuno kotteto. Illa in baare kexi ebi limaatoon bi shuunemmona gamiyon, biichi gamiyon maach beet gamiyon giijjooch shalligoona, andi goorooch beet nuuro wuddinneto woddi hami beqqoodooch, maccoon bulli kaalloon gijjoon deewote taach eena, taach beet gabini showooch gaawe shuunon shuunere shoche, hin beemon shaddibone, hin no kaahineena'ocho tuneba, damoozon daakkire, boonoshi beemon shaddibon, hin no beemono shaddire, no showoon lammayibone ibetonane. Dabbiyoono bare gibene goorin umiye eboomi shaahaaniyoon daamona, boono maashere mac beexa un gaachuna, umiyo boono hakkeemmocho shalligichitete. Ebi qollono baattono ne dabe shalligo shallige beeto. Wodde mona dabe shalligo shallige beeto. Tune balli, no baare kexin ciinnimona, aab kaattono lamme gaata, no shaweechi ikke misooso tuna a shoween yech a beeti baare kexine geton. Amoone, qirso no hambeot, qirso biiche beeto. And Tophiye daqqoona, dannon no ciinno gaata, danno aallete. Danno hin akkabaabo inkuwan dannoona archetone, dannoona archeto tunecha, danno archiyaane shawooch inkuwan ciicha gaata, wodde bootooch danno aalletoochina baare kexi guud guudo beetoche ooge ooge mixo ayinetech mixina'o beeto, ayinetech danneena'o beeto. Ebiye maach andi no amoone andi indoom aggaaxaamo itto guuddimon ciinne wotalli dannoye maach tefexroona quye baare kexi quya beetoye maach no qelloona andi Green arengwaade Legacyn ciinnimona getone, arengwaade ashaaroon ciinnimona, no bechi xiideena'o, zigbeena'o beetete, giraabiileena'o beetete, wodde moon limaatoona gubbochetin shaahi, qollechin shaahi, gonde shaahaanoona ciicha balli, ebitto yiinni bebeeto wodde limaati bi bootoon, indoommi baare tamaarka bee gaata, shuuniyaano, aayaano, maayaaye, asho wotta caajjere, bi caajjoona maame ii beet moone bi koti beeto, are bi shuunetooche wotta asiraato bi immi gaata, bereketo no danahe getone, menfesaawi agelgilootoona, ebichi kaattoona ni Itophiye Ortodokse baare kexi, gaawe daqqoocho andi beddetonna, ne gettetoomon, ikke kaatton baa tune, gutte keejje awudde kaatton, andi gooro noocha, gutte keejje awudde kaattona ni gonde shaahaanona, shugo ceekke, bete botta tato tune qaawon, bekki bee tune to ne gettetoomon, no imnetechi no Ortodokse Tewaahide amaanyo no tuneba, Kaatoliko tuneba, Protestaanto tuneba, bare Muslimo tuneba, bare aaba haymaanote chellat ne gaata, shuunere bi qeemmoch gaawe dojjoon al bi dojja beeto, gettet kaatto tune qaawoni ta'un getoch qaawa beeto ogicha geleto. Illa ikkino amoone bi dojjeemmo, hin shuune beeti shuuno ciinniti asho doyemmone geton. Amo bi dojjemmo, baare kexi shuuna bekkiyechine geton. Shaawa sho qollechine baare kexi qollahane i beeti shalligoone beeto noone, shuuno hakkiyane geton. Maccoon i baarikkoona, shuuno hakke, ebiyo bekkete geton. And wotta no gubbi shalliga beeto, wodde shuuno no shuunemmo tunone no kotito. Doye kexooche tiijji bare mooyon daakkiye no shuunemmoch, yama ano handanach wondi ne ciinnetoomo noona, macceenon tokka woye injiyoona, kachito none geton. Baaree gexi qollechi baatuna taanomon, ashicho shuuna immo hakkimmi, bekkiyo hakkimmi. Tunooniye no yama shuunoo geeto, taatoo kotiiti kaattooniye ande no kachi aa beeto. Shaayoochana, lemaat tirufaato gette beet shuuno, daadde goyo goyo beeto, gabicho beeto, arangwaade ashaaro gette beeto, dambe bichune ammamona ciinno hakkiine getone, wodde taatoo kotiit kaattoye maach kechimmi tono ne geeto. Ebi tuneeti qoodooch hin shuuno, baare cho shaahaano tune immone, noocho, no baare gexocho, gijje daane, budone, ii beet, shalligoone beeto. Daakkuno beemi aaxxittinon kettiyooch heenechittinono tiijjitetam. Mo and beemi aaxxoon ciinnimmona, mangist saraatinyootu naba, gochi qeechotu naba, giixechotu naba, wodde, wodde qettoona yeche ini beeto ande bichi goorocha getone, ebin wochocha mone no addaaddooch no beet booteen, giiseche kaare meetirotu nabu, gabniyotu nabu, areen bi aynet aynetona qooda ana, mirto shuuno no qayi gaata, ooge, ooge shatti beeti goorone waa beeto. Ebi goorocha getina ne no taatto no ebi shaahe kaatto koteto getone. Andini becheeti maayena'ono ayin wodde moonto yinimo andini beeto muuzoone, muuzo 2 hektaaroyi damba muuzoone andini chino qannayito. 2 hektaare muuzo keejji aynete yaroone, mirxe yaroon, goye aado chineno deebeeto, mirxe yaro keejji ayneto, Jaayant Kavandisho gette beeto beete, Wiiliyaamo gette beeto beete, eboshin Pooyo gette beeto beete, keejje yareena'on deewo anini no kotito. Ebino kote aa begaata, wondi gette toomon, ini nuuro wuddinetooni, kettiyon ciinnimmona, andini chino akkababocha moote, yuniversiti beete, yuniversiti tamaareena'o hini beet muuzoon qalle gatiyona daammi mamo hakkiye, biressa wogaacho hakkiye, 2 hektaaro geto qallaalo toonone. Illa ande hinare moyo amone ikkino, mun be yaxxeyon kan kitocho wodde mo kindiyocho wodde gaaco beetone. Damba bootono chane tana le shaayochana barbaro gutte angoye damba beetone getone arooch macha ana wodde gabi giito baaro goyena, moocho hini kitamitooch. Bi kecheti xaa'anone beeto. Indegano watan yango to ciinni beeto. Illa and shaggite getone, gaasho shaggite getone. Ikkino macceenooch tate waagoona kemono hakkiyon. Guttinochana are daneti gijjoono baare gexon. Maaci gabiyoon, gabchooch oogeto gaacce oogetenane yamoyeche ta shuuno bi geeto. Goye goyo, hin shuune shuuno gaacci beeto. Woddeena'o, bare tequwameena'o beemo hakkeete. Eboommi showoyoochichi cikki beetina'o beemo hakkeete. Ebich hin baare kedhi shuuno shuuna begeti gaa andi gabiyooch aadhi beet maayooch gaawochire, hiniche danetona akkababe macon yichi shaayocha ajjon, bechi ina ajjon macon jeggi, shaanono macon jeggi, bechito itte hine shookkito itte ina gabiyo keche beeto qalle waagona kemere mamote ii beetona maco gaachi begetonane le baare kedi wodde gooro bi shuuna beeto. Shaahiyaanonam, Bongi Debre Menkira Tekle Haymaanoot baare kexi gabaata beet umiye shuunoona shuune mallon boonoch halliyon qoytommit gurmaashine'on gettetete. Baare kexi kottet gallaame umiye shuraaron qoodeesh kuxino kuphi dabbiyo qaamot noo gettete qoyte mechinoochi shalligon dabbootte bo. Hini ta geto oche anni ato bedaache hini ta geto shaace gudaato ti ane. Shaaco taano, ta mano, ta nuucho, ta mane dooppa gommooch goddaye. Shaaco no goddaye. Be nuuro adhi be anoche baare kedon. Komite no wanam anoche. Komite no wane booto deqqa. Baare kedi shuuna anoche. Gaacho ta beddeto. Ta bisho dabbe ta meche dabbe. Gaacha be shaaje gudaato tiijanan. Gaaji ta gaayo ina, ta bogo ina, ta tamaare ta busho beete, ta meche beetan. Gabaro giye shune mamuna anoche gatto taacho ikko beete. Baare kedo kashe gatto mi gattona kasha gare gattona. Taana ta bushoona guchana. Gaawe gaaco beddetan Yeri galleteeba. Ebichi ila ta ini ta gito. Bema dooche tiitona. Barbare shuunoochi danemo de shidamba ta getena shaddora niyaache. Wodde abo ochu ochu woji tunen wodo ebi ta gi gaata ta shuune gaata. Gaabe daacho reemo taane aana, hini no giyaabe gaata kubboone, wodde baqqa dhugo dhaqqone beeto. Ebin waa dha'a giyaana, awudde shaahech maayena'on shuuneton. Yeri gidono batte batte awudde ango irambe yangena'on yango shookketon. Eban daacho imoochi la'aafo qannite, gaasho ikke shirta ango irambo na'ye gaasho shookketon. Gaasho andilla tiijjooch beddeton, qeeco yammare beete, gaabe daacho dane moonoone aa beeton, gobbo ikke shirte ango irambe gobbon shookketon. Ebicheno gaabe daacho dane moonoone aafo ciinneton, sheqoono ebomon ikke shabatte angocha mimon shookketon. Eboshiyo aafo immi beetete, ebichi ta goodooch shuune mallooni. Gaabe shuune mallo danete getone gurmaasho taane. Ta bushitinoona ebi shuune mallo darane gaata. Bareen obtaachommo ciinni ina gommo guudo eena. Kisho mache gello farazi ino guudo eena. Eboommi ogoge goreen ooch woyna gillese bowan echa aana shuuno no gi gaata barbare hukkeen oocheno wokkeon. No beetesebo no kexono qeejjihon aallochoona gabiyo kicha ana, gaabe daacho danihone getone. Kemoochee no woddito wotta kemmito ebe shoone. And biicheena gaabe daachoon danemmo noone waammoochoona. Waabe yarimmeena'on shuunooch. Gaawchi qiina ebi ebeshi daachoora nooch yama beetone getone. Gibene rabbechina'o gibene baare kechi yaabechina'o gaabe kubbe iqqon boono gedena. No aqumo dambooch boono gaachetena shuunemmo noone, ebicho boono gaacheto, woddemmon boono gaacheto. Taach woddo galleti inooche komiteena'ocho baare kexocho yeerimbe. Gaawchi baare kexochi ta geddemmooch, baare kexo gabo ta geddemmo ta gab danemmooch woddo galletoye. Taach ebine gabaro taane. Shuune ando gaawchi qeejjemmo ta gaawchi shuuneye. Baare kexino dichiye, taacho dichiye. Ta shigo ceekki baare shigo ceekkimmo taane getooch asafa beete. Eboommi shuuno oogetoni baare kexicho gaacciye. Baare kexiyo shaddemmine. Taano shaddo hakkiyo. Taanommina'ono shaddo hakkiyo getone. Ebi ta yinnitina'oche shuune ina eboommon boono gimmo gaata. No showechoona, beemi aaxxoochoona bulle mooyon kettiihe getone. Ebichi bareena'ona eboommon gi'ina shuuno. Ikko shuuneto yinni ina woye ta ebeshiya, woye amo halliimmooche bi beeto getoyeena. No oonoyeena shuuno gi'ina, shuune ina be'o qaawiye. Gibene kexichoona, biich shappe mooyon taato ceecheena, taato waaneeno dego qaawiye. Baare kexin wotta yaabi beeti macceena'on baachi ciinanoon, macceena'o bulliti iqqina, baare kexiyo noochine, no baare kexocho noone iqqina, bulliyoona shuunooti gaata, kettiyaache mooyo aalloone geton. Ebichi bulliyoona shuunooch gi'ina, beeme adhoono kettiyo, biicho gaabe daacho dane ishaddiyo qaawiye. Ebichi ta qoodoocheena ebini getta beena, ta beshiyemmo amoone, andi no aqume dambe mooyina'otone ga no giidoona gaacha beeton, gijjoona gattoona, yaroona gaache beetete. Ebichi bareena'o eboommon, shubbo uke beesho woon, maayo no tuni gaata, gaabe daachoreemmo noone, baare kexiyo gaabe shigoorammemmine, showeyo gaabe shigoorammemmine getooch shunno. Ingidi ebin no shuuneto, no macceena'on iibaari ani, no haymaanote dabbechina'on iibaari ani, no haymaanote dabbechina'o baatuniyaano, no haymaanote dabbechina'och wotta, woddi wodde goro shuune beeti ariyechina'o beetete, timirte zarfoona tuneba, gibrinnoona tuneba, andi ta ta muyo shaahiyoochena, gibrinne mirmiro ta shuuna beeto. Gin ta haymaanotona waa hinich galaggala beete getone, bulli olla iibaare shuuno qaawiihe. Bulla booni baare kechi toommooch iche beeti gonde shahaniyoocheena, no beeti beetin, no dufire, no duppetina wotta limaato heechire, ebi limaatoona gaawe daqqooch no beddemmooch, no showoono, no baare kexono, no qeejemmo kaattooch, oogichi iikuphaano shuuno no qaawiihe, no bulli waane, no aane baatuna, baare kechammaano tuneba, kaanaatona tuneba, sabako ane no tuneba, hin akkababo beeti ogooge goreena'one tuneba, taate gorooche, taato tuneyaan gorooche, iibaariyaano geti kaata wodde shuuno shuuno hakkiyoone beet mooni ta gettammo. Illa no bulli olla, taato dego bi gabbimmon dego qaawiye. Wotta baare kechi waanne inde gibenechina'o, sabakeena'o, kaayinaateena'o kice ina bulla boonoshi kechi bede woxxoon boono keyi gaata, baare gexi hana hini beeti bare, baare kexoona'o dego hakkiyan, shaahano tuno hakkiyan beeti shalligoona, yamoona yeshinaane shuuno bi geto. Ebi shuunooni dabbiyoocha ikkino, illa baare kechi wokkali bi gidditi sabakeena'o shuurikkimmona, hin shuuno shuunooch kune maccoone qaawa beeto. Macco amooch hin shuuno taachune ina yaachi gaato, hin maayo buchetena gaachemmo maccoone. Kecheteno, kemere maayemmo macco tune qoodochoche, macco moon dabbireshoche beet moon tookki, macco shuune be'i beetone ta waana shalligo beeto. Gafeeti gommon gamichoona macicikkimmo tuniye gaboona magge koridere umiyon kuphi bi dabbi beemon Cad ni dubbiye qeejjo ariichitam. Dubbiyooch koda woditi gafooch gabaate beeti magge koridere umiyo qayete hano qab reediyoona televizhin koco boongi gattoochoone qocito gawi dabbimmon giddeemone. Dubbiye inde qeejjechi doono Terefe Gebre Maariyam ebi qaye gooroch kechi mashere maacoona gommon gamichoona macacikkito tuniyo magge koridero na gabaate beemon tiijjoona ebiyo ceene paakeejoona degiyo qaawiihe iitoni. Koda woditi magge gafo shaanoona baradaadde beche yeyeeno archemmo tunon gettiichi kitaamiton beechina'och mashaamito gabinoona macacikkito tunooch giibeeti gallaame shuuno bare kitaamitooch gabino qaawimmo tunon biriitoni. Ebi gafo magge kooridere uumiyoch kaacheti shirte xuggeena'oche ikkone. It inde qeejjechino kitaamitoch kotteti lemaat turufaatona bare maayi bushaarittine xiishiyo hakkimmi gawaateena'on kuphi dabbiyo qaawihe getona shalligichitone. Kitaamite beechina'oche genne Mullesh Qoccitina gurmaasho Yaaqoob Daani'eel immit qoyitocha gafe gommi gabinona macacikkimmo tuno kechi gimochootunaba shuunoyich gafoon mashaamito tunite iteete. Kitaamitoche gabiyoch kechi beet shaanoche baach ooge gamiyo dane beemon malletechi ebiyo maaye besheta gamiye dicoyich gaacimmone iteete. Xurittino quyet iwe gaace shagittinon gamicho shuune bi beemon Sayilem dubbiye iwe quye koore kexo arichite. Koore kexo Yaadoti iwe aade guttu marashimte heece baajisnatti gawaate qoppon qoodeeshi kuxino dane tocha qoppete. Haano dubbiye taate dane mooshochine Tsiyoon Taaddel. Sayilem dubbiye hille qeejjechinona boorde keccechino doono Amaanu'eel Ayele Yaadoti iwe aado dubbiyona giye dubbiye na'och bi immi beet iwe gaaco kuphimmo tunona ebino dabbiyo qaawihe itone. Dubbiyoch iwe gaace imo gooroche gooroch diccibe bi womon tiijji gaace imon andiriyona iwe kelle na'och daqqon dicciyoch maccoch ibaariyo qaawammo tunon doono Amaanu'eeli shalligichitone. Sayilem dubbiye iwe quye koore kechi wulleeno doono Kemal Xeyibi boqoodona xoobochin degabo iwe goreena'o toommoch bekkebet aaheena'on tachoona maccoch ceene iwe gaace imoch hakkiyo tunon arichitone. Daakkona macco ceeni iwe gaaco bi danemoch hakkiyoch iwe goreena'ochi maacena maachi irteena'on tacho qaawammo tunon biriitone. Biiye wushiyona indeena'ona nalleefeena'ochi gaacon daakka barbare iwe gatteena'o toommoch heeceenatona goro gaawe daacho bi koberiyon ripoortocha malletete. Heeceenatti gawaatoye daakkona barbare gatteena'ocha ashiracho ceechoch giddet ajende toommoch bordo kaatto kotite. Ebummono maaci gamiyona macce tiqqe iwe bushaare gaaco ikkinne heeceenatti gawaate goodoch ihaatiyo giito tunamona bekkebet aaheena'on tachooch kaatto kotete. Yaadoti iwe aade wulleeno doono Zeriyun Onki ihaatiye sanadon boo giddit gooroch dubbiye daqqoch gaaco immi beet gutte iwe aadeena'oche ikko Yaadoti iwe aado tunon tiijji goro biich beet kocon kuphi dabbiyona dubbiyoch iwe gawaateena'ona gaawe daacho kobereemmoch ooge heenon kaachi bi beemon biriitone. Ciirocha bordo ikkinne heeceenatti gawaaton qoppona shappe gaa'eena'on tachoona kupheena'on dabbiyoch kaatto koteta xoobo toccite. Naayi noonon uumiyoch giibet qiicoch Ingilize ceegona The Word for the World getteta taatechu tuniyani koco bi qoodon kechi bi beemo gettete. Eb koco Tophiyach nimmene nooneno uumeemmoch oogede gombi geddi beemo malletete. Belachu Zelleqich daakko beete. Naayi shiishe noono ebiye aaf bi beeti daqqoche andi gooroch diccibe bi waato tuno noone biichechina'o biriyoona gettitete. Yaafe maxaaf woy Maxaaf Qudduusooni naa'e noonoochi toraggomoona shuunaaniye ta beeto getone. Noone diccitoommoch ta waammona noono shaahiyoch, and ebiye aaf naa'e noonona doyo ichiyaanoone, archiyaanoone, gin and Yer deggi getenoche na and gaawe raqqo beete ataraammaa beeto amoone Maxaaf Qudduuso toroggome beete. And shiijjero aroon shemme no pirinto gedda'a woreqetoona no toroggomiton shiijjero woxxaatooch haccaani no beeto getone. Ebin woxxaatina'o, bushiisheena'o and shemme hammi beetina'o ciinni yabo no beeto. Ebin hayiloono emeri beeteete, daakkoona wotta taatoon Yer neechi be ibeeti. Shalligoonochi beete taatoo wodde qiicco wodde degoon bi gedeenoche andi bushiisho bi indee noonoona woy bi shiijjeti noonoonoche and doyi inoche and awuddinne kimoch yinna beddi daqqo beddite getone. Ebiyo gaawe darajoon gaawe hinnochi bi hammi beeto tunoon no ciinna beeto. Ebi aaficho yenoche and noono diccitoommoch beete ibeeti diggenone taachi beete. Indittinona hanach hinichi taraneti naboo amone, noone biichi toommoche taraneto. Noone biichi toommoch. Ebiyo amone, naaye shiisheena'ochi nooneen biichi toommoch. Ebiye aafo naaye noonon ikkinochi awuddinoch beddaha biichaa beqqaanach beddaha ta yaago archehe. Eb naaye noonon ta biichaa beem gooroochoche wodde taachi dego tunet ikkikke taato tuniyaani koceena'o beetina'one. Wetta nooneena'och beet qoceena'o keemina'one: noono qitiye, noono shiijjehe, noono dicciye. Ebiyani nooneena'on no ciinnemmona dicciti noono deshi dicaani noonoye beshaanone. Dicciti noonona dicaani noonona tateena'one. Amoch? Deshi noono dicaani noonon uumiyem asho aallittinonaani noono gubbi biyecheto, noono tatone getone. Ta shigo Malaak Immiti gette, ta dubbiyo Gobi Dubbiyoochiye, ta qabalo Shaddi Xuggoochiye, Katolike baaree kechi katakist Malaaku Immito gette. Hini Naa'i noono ebiye aaf aalle i, dukke echeeto, keyiye shuunee toommoochiye, no bushooch, no bushaa bushooch beshebe ish nooniye ina'o duukkiton, ekke noonna qechiye no getena hakke gaata no shiijjereena'och noonna tookki dicci beetina'och beshibone. Ana andi Mexaaf Qiduusoone no shuunaabeeto. No buusho doyi beeto andi ikkinooche keejinooch, anno ba keeje nato, tamaarite hagoorgi getena awuddinee nato yechite. Oogeto mota Ameriike gelo. Ta shigo Taraf Shuneeraasho gette, ta beeto Gobi Dubbiyooch ya Dishi katemoochiye. Biishoocha qeppheti Naa'e shiishoone biichi beeto. Amooch, are shiijeero, are maccena'on, Naa'e shiisho waane shiije, are qwaanqon ta tato ari beetaasho. Tunemmona gin degoon immi beet ashina'o beeteete. Maachi noonoon, Faranji noonoon ari beetina'o. Aroye beshe Giriike noonoon ari beetina'o, Ibraayiste noonoon ari beetina'o. Ebosh degoon immiyeete, tookki shuunoo saataafeete gin biishoon biichi beeto Naa'echi shiishe Amittinoon ari beetaasho. Bi baahidoon ari beetaasho. Areti shiijeero ani bariyaasho biishoon akaache. Noonoo ummemmooch taatecho tuniyaane koco, The Word for the World getteeti koco immi beeti degoona, Naayi shiishe noonoo diccemmooch ubbe gibenooche kaacheti noonee biichechina'o boono qooyitoona yeshi biriyoon immiteete. Bare gibenooche waatina'o beeteete. Ta ta ikke tuniyaano beetina'o, Ortodoksooche waato beete, Katolikooche waato beete, Genneto getto, maalet ande laay Protestantooche waatina'o beeteete, tookkaan no shuunaat. Gobi rubbiyoona bi kooricho arche hinooche maccena'on ceeggiqqi diiriqqi, ubbe haymaanotena'o waane koorichoon kooriqqi bi geteenooche wotta haymaanotena'o boono gibeneti ashena'on koorichoona boono reeja, are koorichoon xeppho tuni hiniye bi biich beeto, cikki intoonon. Shaahoochena, Katoliko beete, Ortodokso beete, wotta Protestante haymaanotena'o raggooche ikke Protestanto baatoone beeto. Bi haymaanote, haymaanotomo shaahoochena, Genneto gette beeto beete, Muli Wongelo gette beeto beete, ande biichi raggooch Muli Wongelo gette beeto beete. Ebiyon bare haymaanotena'o beeteete. Ebi bare haymaanotena'och macikki ciinooche bi biich beeto tuneetena'one beetina'o. Noonee biichi shuuno kupphemmooch beqqim kuxina'o waane degoona dabbo beeyemmooch echeteete. Eboommon itti shuwaaneno, bare Maachi ashena'o waaneno, degoono immi beet ashena'o beeteete. Eboommon itti shuwaane dego qaawihe, ciinnim kuxo bulliyo eboommi dego gedi gaata, ooge aafe shuunoon shiijeerooch beshiihoniye ibe shalligoone ta beeto. The Word for the World taatecho tuniyaane koce kooree kechi shuunee iibaarechino Doono Kaasahun Kabbad gettitoocha shimittee noonena'ochi icheeti degoona, noonoo biichee iigacooch yechito tunoon biriichi, shaashe noonena'ochi yaamo yecheeta biisho iche beeto tunoono biriichi, ebiche ikko Naayi shiishee noono tunoono gettitone. Koco immi beeti dego meeto tunoon biriichi, noono diccemmooch bire qece dego ichebe yagito tunoono biriitone. Naayi shiisho qocechona kiinecho bi tunoon gettiichi, ebi shiishena'on kupphiqqi boono noono diccemmooch degaa dabbo beeyemmone itone. Andi goorooch Naayi shiishee noono diccemmooch biisho ichebe dane beeti shuunee kuxina ootoommooch kupphe degoona dabbo kooree kexoona ichemmo tunoono gettitone. Oogeet Kafi Televizhiinii adee dabbechinoot, Kafi Televizhiinii adoochi goorooch qanni taaninoot ittosh dabbitinoon shaaheete hane noon yaabe Bemihiret Maam yago gaddetechetino ade qanninon tookki gallaame gooro.